ꞌSịn ꞌtẹ ꞌđọ đa ꞌnọng ơi, đảy ꞌluống ꞌhặc é khửn ꞌcứn đảy ꞌháu ꞌna. Nam nhớ là cho chiếc bó đo sòng xin ăn đồ. ꞌSịn ꞌtẹ ꞌhặc ꞌmắn đa ꞌluống đa ꞌmắn ꞌhuột chaư ꞌnọng ꞌnọ. ꞌChớ hên khắp chảu sói ái khiêm ꞌmắn ơi ꞌnọ. ꞌMắn ꞌcọ ꞌchớ pay ꞌnọng ꞌchư ꞌquáng ꞌnọng pay khắp bók son. Chào hẳn ý, sướng sướng. ꞌPéng sai đa pát chaư hả ꞌhuôn chaư hảy hên ꞌná ꞌnhính ꞌngán ꞌmá ꞌpi ꞌmướng ꞌngán ꞌmá. ꞌPéng hả chảu ꞌnhính ꞌngán ꞌmá ꞌváng tô khôm chaư ꞌtẹ ꞌná ꞌpéng ơi. Hả ꞌva ꞌluống ꞌhuôn ꞌnọ chắc kít chaư sú khốn đa ꞌhụ ꞌnọng ꞌcọ khắp bók tẳng. Đa cha tiên đa ꞌmí é lai ꞌvái ꞌtẹ ꞌnhính ꞌngán ꞌngới hả ꞌva lai khóp ꞌtố đa bók son. ꞌTụ ꞌcốn thắng ꞌdệt ꞌmá bók ꞌchư ꞌpía kẻng ꞌtố đa lai khóp ꞌtẹ hên đa. Pên ꞌquám ꞌchiến ꞌnọi pay ꞌmưa ꞌchớ chiếm chảu ꞌlẹo ꞌnọng ꞌnọng sương ꞌpi ꞌnọng ꞌnọng ꞌsịn ꞌtẹ ꞌnọng ơi ꞌvạy ꞌnị khong khong ꞌmắn ꞌná ꞌpéng ơi. Hón khón pay chảu ꞌchí chaư hảy au sa đa ꞌmắn ꞌnị. Sương ꞌnọ. ꞌNá ꞌngới. Ngắm ꞌva í ꞌmá ꞌnón té ꞌmếng ꞌngoá ꞌtoi đi. Ừ, ꞌnọ té ꞌmá. ꞌNhính tơm chaư đi. ꞌNọng ơi ꞌnọng, ꞌnọng hên ꞌnọng khắp chảu é ꞌvái đa ꞌvăn ꞌdội ꞌnặn ꞌlé ꞌpi ꞌcọ chaư pháư đảy. ꞌLa ꞌva khỏi lom ꞌnọng ꞌná ꞌmí ꞌtưa ꞌchớ đo pên ꞌcốn ꞌnị ꞌlé ꞌnị hả ꞌlới chaư điêu. ꞌTẹ ꞌmứng ꞌpá sia ta, ꞌpá suối ꞌnọng ꞌmứng ꞌmá được ꞌquá, ꞌpéng ơi ꞌnọng. Hơi đi ꞌmá hên ꞌnhính ơi, ꞌpi ꞌmứng ꞌtếng hả ꞌmá sa lai đảy ꞌchớ pên ꞌchu. ꞌLa tó ꞌnhá kin teng khắp ꞌmứng ꞌcốn ꞌlới ꞌnhính ꞌpi ꞌnọi ꞌcốn sương ꞌpi ơi ꞌnọ. Chắng hả ꞌmá sa lai đảy pên ꞌchu ꞌnhắng pên ꞌnọng. Quen ꞌcốn ꞌlới ꞌnọng ꞌnặn, ꞌcốn tắp ꞌmá sáy lăng ꞌpi ơi. Chắng ꞌmá ꞌnua ꞌcốn ꞌlới sương kiẻo, ꞌcốn ꞌlới hả ꞌpi hả cá lăng ꞌéng ꞌnhính ơi ꞌnọ. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌpi ꞌnọng ơi. Sương căn ꞌnị ꞌnhính ꞌngán ꞌngới, ꞌcốn ꞌpéng ꞌcốn ꞌtẹ báu ꞌchư khong ꞌnọi. Ăn ꞌva phải ꞌnọi cuông ꞌcum ꞌnhắng ꞌva báu pản, ꞌnị ꞌnhính ꞌpi ꞌnọi ꞌluống ꞌpéng ꞌnhính ꞌtẹ ꞌna. ꞌNọng ơi, sương chếp ꞌmá chaư ꞌcứn ꞌlới au ꞌna ꞌnọng. ꞌPi ꞌmướng ꞌlọ ꞌmôn pháư đảy dú ꞌvăm bản. Pên ꞌchứa ꞌnặn pay ꞌnọng ꞌpi. ꞌMắn hên ꞌmá ꞌhọt ꞌí. Ui, ꞌmắn ꞌdệt ꞌcứn đảy ꞌí ơi. Ui, ꞌmắn khỏe ꞌmá. ꞌMắn hên ꞌdệt ók ꞌlẹo báu. ꞌMắn ꞌhướn ꞌmắn đin can đu lút sia ꞌmắn ꞌcọ ꞌtố. Gió tống sia ꞌnị. Bú, ôi, chị yêu ơi. Bú, ôi, chị yêu ơi, ngắm mà ý mà non mình qua. Ừ, hảo hẳn ý. Ừ, hảo hẳn. Chào con non. Ừ, nế hảo hẳn. Cốt. Ừ, hảo hẳn. Cốt ấy nà. Cốt. Mà non hay hòn hơn cả. Cốt ấy. Hình như. Nứa hình con áp phải rang thấy hình xưa hỉ. Phải chào fan hâm mộ ăn nén. Đuổi đúng này. Sao hẳn ai? Ui, chị yêu ơi, mưng hinh ꞌmá ꞌhọt ꞌquá, hảo hẳn ꞌnị, seng sang ꞌnớ mưng chang cang thảu cang chăn cang nóm ꞌcọ ꞌva hên ꞌnị ꞌí à. Tê ná, cang thảu cang nóm tê ná. Chào chị Piêng đó. Hảo hẳn ꞌnị. Thảo Hương sống tại. Anh ấy, cà phê nó cũng chưa mới lại à? Đuổi ꞌí đó sương ꞌcọ ꞌlớng ꞌo lút, ꞌo lút ꞌcọ lo ꞌcọ lau au đé ꞌpi ꞌnọng. ꞌCọ sương ꞌmếng ꞌnguang. Cái sạt đấy cứ chạm nói, ôi, mình cần. Ui, chào ý nế, khỏe đấy ꞌquá ꞌdan ꞌnị. Chăn ꞌnhính, cang thảu cang nóm. Cang thảu cang chăn tê đó ꞌí. Chị Mỹ Diên đây này, ꞌpi ꞌnọng ơi. Tổ nứa ăn phái đấy nà kiêm. Có chú ý nị. Thế nó. Cú hái thường thế thường mà tê đé. Suối cú ꞌchí chảy tải pê khay dí đó đé. Cú ꞌchí. Nhưng mà là cú ꞌchí mướt pê khay đé luôn pê thường. Tê đâu đà. ꞌNọng ơi, bái nắt chả điều. ꞌNọng ơi ha, song hao na nó. ꞌNọng té ꞌdiu ta ꞌlế đư phaư ꞌnhính ꞌpi ải cóng tảu. Té nả ải ơi, ta ꞌva ꞌnọng é khảu ꞌnăng ꞌmú ꞌlẹo. Pay pom ꞌnọng lả, ꞌnhắng phó dóm hả ải ꞌnị ꞌpi ơi, hên ải ꞌmá té ꞌnọng ꞌpéng ꞌcọ chắng ꞌchí lắc tản ꞌnị đô. Hẳn ꞌva ải ơi, hả ꞌva ꞌnhính cóng lả, chắng hê ꞌmá cóng sia lai, cơn đé hả ꞌnhính cóng ải, hả cóng sia lả, ꞌmen ꞌva ta sé siêu. Sa ớt chú ý thơm cốn lì, cơn đé ải ơi. Sa ớt đà nó dấu tay ꞌmá, cơn đé ải ơi. Ăn ꞌva ải à ải ơi, ải cải gian bản, ꞌmá té ải dáng kin pà, ꞌlẹo ꞌquá ải ơi, cải gian ná ꞌmá đảy, phaư kin khảu, ꞌlẹo ꞌquá. Ải hên nảu, chu khan ꞌpi lả, cú hả lắc nón song ꞌmá ꞌlẹo cuốn na, ải ơi. Ải ꞌmá thong ꞌnhính té chắng hê ꞌmá ꞌhọt ꞌchớ đảy ét say, ꞌchớ ngay hòn tong, cơn ép ꞌpi ơi ꞌnọng sép khảu. Hòn tong ꞌnọng lả, ꞌnhắng ngắm thửng ải té đó lả, pán ngay phúc phùng, đảy é hên ꞌpi ải kin pom, té na. Ha ꞌva ꞌnhính ꞌtếng tản ꞌtẹ pi ꞌla, ꞌcọ ha ꞌnhang ꞌhôn lăng, ꞌcợn đé ha ꞌnhính chả ꞌquám đa ai ha. Pay bắt na ư pay dê, ꞌnọng é tản ꞌtẹ ꞌtẹ pi ꞌla. ꞌCọ chắng hảư ꞌmá ꞌlặc lắp ta chắng ꞌcợn đé ai ơi. ꞌMen đo ꞌla. Ai chắng ꞌnhính, thiêu đaư pé ꞌcốn chắng ꞌmá lo ꞌquá pi ơi, pi chắng ꞌla, ꞌtẹ pi ꞌla. ꞌCốn a đaư ꞌnhá phaư quan ꞌphắn săng ꞌnớ báu chứ kiêu, ꞌhôn ꞌphắn đa ai ꞌnhá phaư tai cha săng ꞌnớ. Pi ꞌnhá phaư khả ꞌnọng ꞌhại, tai báp pang ꞌcốn săng ꞌnớ ai ơi. ꞌMới hảư ꞌmái ꞌmứng quay ꞌcọ ꞌí dàng ꞌmái ꞌcọ báu pên. Hăn ꞌva ai ơi, ꞌnhính ꞌtếng tản ꞌtẹ pi ꞌla, ꞌcọ ha ꞌlặc ta lắp ꞌcợn đé ha ꞌnhính ꞌtếng khắp ꞌtẹ ai ha ꞌdệt săng ꞌhụ báu ꞌnghín ꞌcợn đé pi ơi ꞌnọ. ꞌNhính ꞌtếng chả ꞌquám ꞌhứ pi ai báu tóp khăn tó ꞌquám khăn ꞌnọng. Pi báu tản ꞌsa ꞌnọng ꞌnhính ꞌcọ ꞌchí thôi ꞌsịn ꞌnọ ai ơi. Khay ꞌnị ꞌnhính ꞌlưạk ta ꞌlé ꞌpó hên pi ai kiên khăn. ꞌNọng ꞌchí sat khảu chăm ꞌchu ai kiên ꞌcốn sương ꞌnhính cón ꞌnớ ai ơi. Ai à, ai ơi, ꞌnhính báu hên ai ꞌmá, hảư hăn ơi ꞌnớ, sưng sai ơi. ꞌNhính báu hên ai ꞌmá, ꞌnhính hák chaư hảư pi ơi, ꞌnọng báu đảy póng ꞌchu, ꞌnhính hák chaư bón ꞌcợn đé pi ơi. Hăn ꞌva ai ơi, ꞌnhám lai ꞌvến háng hưng pi ꞌlứm sia ꞌnọng, ꞌlọ ꞌquá ai ơi, ꞌnọng ꞌtẹ ꞌnghín tốc nẳng quang tong. Hăn ꞌva ching báu phaư ꞌnghín ꞌcợn đé ai ơi ꞌnọ. Bú, ꞌmá pay đó. Ăn ꞌnị pay thái nẳng ꞌhị ꞌcọ đảy pay. Ừ. Pay thái đảy quang ꞌhướn ꞌnị. ꞌMá muôn ꞌmướng ꞌhướn máư a điêu ꞌpi ꞌnọng ꞌcứ ꞌmướng Bám. Bản Nà Pà ꞌpi ꞌnọng. Bản Nà Pà ꞌsịn đó. Ừ. Khay chúng khỏi au căn ꞌmá tụ tợp nẳng ngã ba ꞌchí đông pay ꞌhướn a điêu ꞌpi ꞌnọng ơi. Khay ꞌtáng pay ꞌhướn a điêu ꞌnọ ꞌcọ lai ꞌpi lai ꞌnọng ꞌmí ꞌcốn ꞌcọ ꞌmá ꞌnọ ꞌcọ ꞌchí hên ꞌmá ꞌnị lo. Cá ꞌva ꞌnhắng ꞌmí lai ꞌpi lai ꞌnọng ꞌmí ꞌtưa a điêu ꞌmới ꞌhọt ꞌnọ ꞌcọ báu đảy ꞌmá ꞌcọ ꞌmí. ꞌTưa song ꞌmá ꞌnọ a điêu báu ꞌhọt ꞌcọ ꞌmí. Cứ lắc cứ cay. Khay khỏi ꞌchí quay hảư ꞌpi ꞌnọng ꞌcọ đảy ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌtáng pay ꞌhướn a điêu ꞌnặn ꞌnớ. ꞌVa phaư ꞌmá dam a điêu ꞌnọ é ꞌhụ ꞌnọ ꞌnớ, khăn ꞌnắm ꞌtáng ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Khay ꞌpi ꞌnọng ơi, ăn ꞌnị đó. ꞌMá ꞌtáng ꞌnớ ꞌnị đó, ꞌmen ók pay ꞌtáng sung ꞌmá ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌNị ải ꞌlung miền Lông kết nghĩa, pi ꞌchái. Đảy ih đảy ꞌlụk ꞌchái cốc ải ꞌlung ꞌnị ꞌnặn ꞌnớ, ꞌpo ꞌlụk au căn ꞌmá ꞌnị ꞌtám tót dú. Té căn ꞌhéng ꞌpo ꞌlụk ꞌnạ. Khay đảy lăng ꞌmá. ꞌPo căn nẳng ꞌnặn ꞌtáng pay ꞌhướn ꞌnạ điêu ꞌcọ ꞌva ꞌlọ ꞌpi ꞌnọng ơi ꞌnị. ꞌPo lai ꞌpi lai ꞌnọng, ꞌpo ꞌchái sư. ꞌChái sư lai chảu. Hú. Chốm ꞌnưng ꞌchí quay pay, quay pay ꞌcọ. ꞌCọ ꞌhướn. Pay đảy ꞌhướn máư ꞌnạ điêu. Hứ, ꞌchí báu chuôn. Ăn đi, u đảy ꞌdệt ꞌchí ꞌmá ꞌnạ, ừ. ꞌMá ꞌtoi a, đúng biển Đông á hả, ải ông? Té đó. Bái. Mắn uốn ꞌmá chứ ꞌhụ ꞌmá. Ờ, té đó. Ăn ꞌnị ꞌcọ lán ꞌchái ꞌmá, kin đéng ải ꞌmướng đi. Ừ, lán chảu ꞌmướng ꞌquá. Au, diêm hơi. Ờ, té đó. Ừ, hảư hăn ꞌnớ ông ꞌnớ. Pay dam ꞌpứng lán đé ꞌmá ꞌhọt ꞌnị đé ꞌnạ. Ừ. Pay ꞌhọt ꞌnị. Người đuổi chúng ỉn cứ nằm mà. Ừ, té đó pay dam ꞌmá lán ê. Pay luan ꞌquá, pay cứ ꞌmá lán luan, pay cứ nằm mà luan ꞌquá. Bú, pay phó bản ꞌnạ, ꞌhướn máư ꞌnạ điêu ꞌcọ ꞌnị. ꞌPi ꞌnọng ꞌlống pay ế đó à, ꞌí à? Ừ. Bú. Ơi, đứa ꞌhướn máư ꞌnạ điêu ꞌnị lăng lắm ꞌnọ. Hô. Ăn ꞌhính púk ꞌhướn ꞌmá ꞌnị, máư pay cang ꞌsa ꞌláng hang. ꞌNhắng kháo ꞌcọ ꞌlé tiếp video ꞌnớ, chắng ꞌchí pay quay ꞌcứn máư ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Tăm thời ꞌdặng ꞌhí ꞌcọ ꞌnị lăng ꞌhọt ꞌpá ꞌtáng ꞌnớ. Khảu hẳn ꞌcốn điêu chảu hák ꞌmá ꞌtoi căn ꞌnớ ꞌcọ ꞌva. Pay ꞌmốt ꞌí ꞌsán ꞌmá ê. Hứ, pay cai ꞌnị ꞌlẹo. ꞌMắn ꞌchí hák pay ꞌlé quay ꞌcứn máư. Búi. Ê tê. Phủ chang khắp kéng ꞌva phủ chang. Bái ăn nưa ꞌnhắng hả? Mai ꞌhướn ꞌmá ꞌlé sau nưa ꞌnọi. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌmá ꞌlé sau ꞌcọ nưa ꞌnọi.